kobatok ippāer, āinwōt inne ke raan eo ṃaan. Kōmij eñ ar ippān doon im jerbal ippān doon. Iar lo ke ej juon jerbal eṃṃan, ejjeḷọk kajjitōk kake, ewōr juon wōt bōro im juon wōt ḷōmṇak. Ṃokta jān an ij wōnṃaanḷọk wōt im bōk ṃōttan kuṇaō ilo jọteen in rainin, ikōṇaan ṃoktata kaṃṃoolol Anij im kautiej e. Ej ijo jejjab maroñ bōjrak jāne, jejjab maroñ etal ḷọk jāne. Ñan ad wōj itok im kaṃṃoolol e kōn mour im ājmour ilo kōjwōj kajjojo. Jemaroñ in bar kobatok ilo Jabōt in im bar pojak in roñjake ainikien an Irooj kōnono tok ñan kōjmān. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōn iọkwe in an eḷap iban kōmmeḷeḷeiki. Epen kōmmeḷeḷeiki. Kile rikaki ro jemed ilo eklejia kein ad wōj jiṃor Marshallese River of Life Church. Armej ro aer, kile irooj ro ad ilo ṃanit. Kakkobaba ḷọk wōt ilo naan in kile kab karuwainene ko an tikōn in armej. Kile rūtiej ro ad ilo kien eo ad, jabdewōt ro ewōr unin kautiej er. Kile tikōn rein ad rej pād ippād ilo jọteen in rainin. Kautiej ḷōḷḷap eo jemed rūtto ej pād wōt ilowaan kamminene ñan an bar maroñ rọọl ñan mour eo an ṃokta. Āinwōt an ṃōjṇọ jidik neen, ak jej kaṃṃoolol Irooj bwe wiik in emaroñ diwōj. Im eḷap ad kaṃṃoolol aolep, kile aolep. Ippādeañ epād juon iaan likao ro me eḷap aer lukkuun kate er ilo lolorjake kōj ri Ṃajeḷ. Brother Mino Paul Kim, jemaroñ ke kautiej e kōn bwijin kabbokbok. Ewōr juon an bōlen presentation ñe enaaj dedeḷọk service in ak naan in karoñ. Āinwōt announcement, ikijjien wōnṃaanḷọk ko ilo department in aer, area in me rej lale ñan an jipañ kōjwōj, kōṃadṃōd ñe elōñ aikuj jipañ, ekwe ej ṃōttan ro ṃōttad im rej jipañ kōj ilo aelōñ in Hawaii ilo jukjuk in pād in. Eḷap aō kaṃṃoolol eok, brother, im etan ijeṇ, Waisaro ke etan. Iññā, eḷap ad kaṃṃoolol er ñe aer maroñ kobatok ippādeañ im letok ennaan kāāl im ear itok im ej represent e opiij eo ej jerbal ie āinwōt ad jeḷā. Juon eo jikin etal ippān, kōm ar bar pād ippān ilo wiik ko ḷọk, elōñ jerbal ko reṃṃan retōprak, rededeḷọk. Ereañ ar jipañ kōjwōj im retōprak. Ekwe jen bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Raar kile aolep rūtto rein, jined im jemed rej kab baj deḷọñtok, jekōṇaan bar kautiej erro. Im aolep. Kaṃṃoolol kōrā rein jinen eklejia in kōn jerbal kein reṃṃan. Wōt in ña ij pād ke juon rūtiej. Im aolep iien ij kwaḷọk aō kaṃṃoolol er im nebar er kōn jerbal kein. Jet kōrā ro rejeḷā kilen wōnṃaanḷọk ilo jerbal in. Ewaelel mejaer ñan ijoko kuṇaer. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan er. Im bar kobaik tok kōrā in rikaki in jineer. Eo me iḷak lale eḷapḷọk wōt an pād ippāer jān an pād ippa. Bōlen wiik in emaroñ vacation. Jen kautiej e kōn bwijin kabbokbok. Hallelujah. Ekwe ñe ijo jemaroñ jutak ippān doon ilo kautiej. Im kōjeañ naaj al ñan Jisōs juon al, ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt. 283 nōṃba. 283. Ñe ewōr ainikiōṃ al. Jekdọọn ñe kwō flat, ij jab kea kōn flat eo aṃ. Ak keememej bwe jej jab al, ña ij jab al ñan kwe, kwōj jab al ñan ña. Jej al ñan eñin. Amen. Im Baibōḷ ej ba ñe jej itok bwe jen kautiej Anij, ke ej ba jen kautiej e ilo būruōṃool. Meḷọkḷọk men otemjej rej pād ilik im reiḷọk ñan Irooj. Rubukwi ralitoñoul jete ṇe? Eñṇe, wōnṃaanḷọk wōt ri jino al. Aiboojoj, ej bar waḷọk gloria kiiō jān ippān kaṃṃoolol Anij. Ñe kwaar lale kōm wōj, ke kōm ke ke ilo boñ, kwōn roñ jake al in, al in jibboñ aṃ, jemaroñ jake al ṃōṇōṇō im nebar, jemaroñ jake al ṃōṇōṇō. Dāpij, O Dāpij, kōm kōn iọkwe aṃ rainin, tōl kōm, O tōl kōm, lo iaḷ eṃṃan. Kōmij lōke kwe wōt im kōjparok iien ko aṃ, jeorḷọk men in kōj pād kōm jān kwe Anij. Jemaroñ jake, kwōn roñ jake jar eo aṃ, Jibwe waj Baibōḷ eo nejiṃ ippaṃ. Kōjro naaj leḷọk ñan bok in Aiseia. 40 jebta. Ña ij jab tōmak ke kōjeañ enañin naaj riit āinwōt in ilo jọteen in. Jọteen in eoktak kilen adeañ naaj riit. Kōjeañ naaj itok im kōmaat eoon in. Jete ej errā ippa? Elukkuun aorōk bwe kōjeañ en itok im jino jān 40 jebta ilo bok in Aiseia. Juon ainikien eo ear laṃōj jān āne jeṃaden. Ej ba, koṃwin kōpooj iaḷ eo an Irooj. Kōjeañ naaj itok ñan lale bok in ke ewōr bōlen ruo version. Im eo kein karuo in kōjeañ naaj itok im kōnono jān, ej jino jān 40 jebta likḷọk ñan 60. Bok in Aiseia 40 jebta, 1 jebta ñan 31. 31 eoon. Kwōpojak ke, kwōn ba amen. Ekwe kōjro naaj kōnono. Kōnono kiiō. Anij eo ej ba, koṃwin kaenōṃṃan armej ro doō, koṃwin kaenōṃṃan er, koṃwin kaperanḷọk ri-Jerusalem, kōnnaanōk er ke ejeṃḷọk iien aer eñtaan. Im kiiō eṃōj jeorḷọk jerọwiwi ko aer. Iar kaje er ekkar ñan jerọwiwi ko aer. Juon ainikien ej laṃōj im ba, koṃwin kōpooj juon iaḷ ilo āne jeṃaden ñan Irooj. Koṃwin erake iaḷ eo ilo āne jeṃaden ñan Anij eo ad. Koṃwin kōṃṃan bwe koṃlaḷ ko otemjej im toḷ ko otemjej ren eroki im pikier wōt juon. Toḷ jiddik ko renaaj majaaj, im ijoko enana pikier renaaj metaltōl. Innām aiboojoj an Irooj enaaj alikkar. Im armej otemjej renaaj loe. Irooj ej make kalliṃur bwe enaaj āindein. Juon ainikien ej laṃōj im ba, kwōn kwaḷọk ennaan in. Iar kajjitōk im ba, ewi ennaan eo in kwaḷọk? Kwōn kwaḷọk ke armej otemjej rej āinwōt wūjooj. Ejjab to aer pād āinwōt wūt ko rawiia. Wūjooj ko rej aemedḷọk im wūt ko rej mājkunḷọk, ñe Irooj enaaj kōtḷọk bwe kōto en poki. Im armej rejjab kajoorḷọk jān wūjooj ko. Aet, wūjooj ko rej aemedḷọk im wūt ko rej mājkunḷọk, ak naan ko an Anij eo ad rej pād ñan indeeo. Jerusalem, kwōn wanlōñḷọk ioon juon toḷ utiej, im kwōn kwaḷọk kōn ennaan eo eṃṃan. Zion, kwōn laṃōj kōn juon ainikien eḷap, im kwōn kwaḷọk kōn ennaan eo eṃṃan. Kwōn kaalikkar aṃ kwaḷọk im jab lōḷñọñ. Kwōn kōnnaanōk jikin kweilọk ko ilo Juda, bwe aer Anij ej itok. Irooj Anij ej itok bwe en Irooj an kajoor, im ej āñintok armej ro ear lọmọọren er. Enaaj kōjparok bwijin jiip ko an āinwōt juon shepherd. Enaaj ain jiip ko reddik ippān doon, im jibwillep er kōn pein. Im enaaj kōjparok an tōl ro jineer. Eor ke emaroñ in joñe aolepen dān in lọjet kōn an itōke kōn pein, ak jetñake lañ kōn pein? Eor ke emaroñ in kanne aolepen bwidej in laḷ in ilo juon kab, ak pukot eddo toḷ ko im bat ko kōn juon kein bọun? Eor ke emaroñ in jiroñ Irooj kōn ta eo en kōṃṃane? Wōn emaroñ in katakin e ak kapilōke? Wōn eo Anij ej bōk naan in kapilōk jāne, bwe en maroñ in meḷeḷe im jeḷā ta eo en kōṃṃane? Enañin eir wōt juon pilñōlñōl in dān im eddoon aelōñ ko rettoḷọk wōt būñalñal. Mennin mour ko otemjej ilo bukun wōjke ko ilo Lebanon rejabwe ñan kōṃṃane juon mennin katok ñan Anij eo ad. Im wōjke ko ie reiiet ñan ane kijeek eo. Aelōñ ko rej men waan iṃaan Anij, iṃaan mejān. Wōn eo jemaroñ in keidi ippān Anij? Ewi ein ad maroñ meḷeḷe kōn wāween? Ejjab āinwōt juon ekjab eo armej rej eiki, im ri jerbal in aen rej ṇa kilin kōn gold. Im kajutake ioon mejān men eo ḷoñtan kōṃṃan jān silver. Armej eo ejjeḷọk an silver im gold ej kāālōt juon aḷaḷ eo ejāmin kōt, innām ej pukot juon kaaṃtō eo ekapeel, bwe en eiki jān aḷaḷ eo juon ekjab eo eban okjak. Ta koṃij jab jeḷā ke? Ak ta raar jab kōnnaan ñan koṃ ilo iien ko etto ke? Ta koṃij jañin roñ kōn wāween an laḷ in kar ejaak ke? Laḷ in ej kōṃṃan in eo ej jijet ioon tūroon eo an, eo ej pād ilōñin mejatoto eo ej kapooḷe laḷ in. Im armej ro ioon laḷ reddik āinwōt ḷañ ilo an lale er. Ej eḷḷọke lañ āinwōt juon katiñ, āinwōt juon eṃ nuknuk ñan an armej jokwe ie. Ej kōttāik irooj ro rekajoor im kōṃṃan bwe en ejjeḷọk bōnbōn er. Etal wōt. Er rej āinwōt ine ko reddik, ko rej kab eddek okraer. Ñe Irooj enaaj jilkintok juon kōto, innām renaaj aemedḷọk im peḷọk āinwōt wūjooj ko remera. Wōn eo jemaroñ in keidi Anij ekwōjarjar ippān? Ebar wōr eṇ āinwōt e ke? Koṃij reilōñḷọk ñan lañ. Wōn eo ear kōṃanṃan iju ko koṃij loi? Eo ej tōlḷọk er āinwōt juon jarin tariṇae. Ejeḷā oraer, im etale kajjojo etaer. Kajoor eo an ekanooj in ḷap. Joñan, ejāmin wōr iaer ejako. Israel, etke kwōj abṇōṇō im ba bwe Irooj ejaje kōn inepata ko aṃ? Im ejjab tūriaṃo kōn aṃ jab bōk ekajet jiṃwe? Ta kwōjab jeḷā ke? Ak ta kwōjañin roñ ke? Irooj ej Anij indeeo. Ear kōṃanṃan men otemjej ilaḷ. Ejjab ṃōk, ejjab ebbweer. Ejjeḷọk juon emeḷeḷe ḷōmṇak ko an. Ej kakajoor ro reṃōjṇọ im ro reṃōk. Aet, ro reddik reṃōjṇọḷọk. Likao ro remaroñ in buñ kōn aer ṃōk. Ak ro rej lōke Irooj bwe enaaj jipañ er, renaaj bōk kajoor ekāāl. Renaaj kālōñḷọk kōn peier āinwōt eagle. Renaaj ettōr im jab ṃōk. Renaaj etetal im jab ṃōjṇọ. Jar. Am Anij, koṃṃool. Kōmij kobatok ippān doon im kalimjek naan kein an ri kanaan Aiseia. Eo ear itok im kūpūtok, etto roḷọk iṃaan raar mour im raar roñjake kalliṃur eo aṃ. Ke ej itok juon ri lọmọọr, eo en ej itok bwe en ekajete laḷ im kōṃṃan iaḷ in lọmọọr ñan kōm otemjeḷọk. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn Aiseia. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ri kanaan in. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn naan kein aṃ remour. Jouj im pād ippān armej rein dooṃ. Jabdewōt eo ej roñjake iturin tuun eo nejin, jabdewōt eo ej ettōr im roñjake, jabdewōt eo ej pād ilo jikin jerbal. Aṃ Jetōb en kōjeraaṃṃane. Ḷaptata kōjeraaṃṃan kōm rein. Kōmij koba ippān doon im kuk ippān doon ñan am roñjake message in aṃ. Ilo etaṃ Jisōs āindein ij jar im ba koṃṃool wōt, aolep ren ba amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs, kwō maroñ jouj im jijet. Ko wōnin an aorōk bwe jen kar roñjake naan ṇe kōnke jen maroñ in meḷeḷe ta ṇe ej kōnono kake. Eoon 1 kab eoon 2 im eoon 6 im eoon kaṇe laḷ wōj ebbuknoknok aer kōnono. Rej kwaḷọk kōn ta in me Anij ekōṇaan. Im Aiseia ej itok bwe en bōktok jeṃḷọk eo ear jeṃḷọk. Baibōḷ ej ba ke Anij ear lo ke epaak an jeṃḷọk epepen ko, Aiseia ear bōktok meḷeḷe in ñan armej rein. Armej rein kar armej in Anij bōtaab raar jab jeḷā ankilaan Anij. Jaar katak kōn wāween an kar armej rein eḷḷọk jān Anij. Im Baibōḷ ej ba jet iien ear lukkuun silent bwe kōnke ejjeḷọk ainikien ri kanaan. Jete eṃṃan an roñjake? Ejjeḷọk bar message, ejjeḷọk bar announcement, ejjeḷọk bar naan in kōjjeḷā. Ak rainin kōjeañ ej roñjake naan in, koṃwin kōpooje iaḷ eo an Anij. Aiseia in ej kōnono. Im ej kōnono ñan kōjeañ im in ej letok wōt ñan kōjeañ eoon kaṇe jilu āliktata. 29 laḷ wōj ñan 31. Ej kōnono ilo 29 ej ba, ej kakajoor ro reṃōjṇọ im ro reṃōk. Aet ro reddik reṃōjṇọḷọk. Likao ro remaroñ in buñ kōn aer ṃōk. Ak ro rej lōke Irooj bwe enaaj jipañ er, ña ij bar kwaḷọk. Ak ro rej lōke Irooj bwe enaaj jipañ er, renaaj bōk kajoor ekāāl. Renaaj kālōñḷọk kōn peier āinwōt eagle. Renaaj ettōr im jab ṃōk. Renaaj etetal im jab ṃōjṇọ. Jilu in point eḷap aer aorōk ñan kōjmān rainin. Ñan jabdewōt eo ej itok im lukkuun jerbal ilowaan jerbal ñan Anij, ej etal ñan operate eo an Anij im purpose eo an Anij ñan e. Juon eo ej lukkuun kōmaatḷọk ankilaan Anij ñan e. Kwōnaaj bōk position kein jilu. Kwōnaaj ṃōttan kein jilu. Kwōnaaj partner kein jilu. Kwōmaroñ in keḷọk āinwōt eagle, jimjuon ṇe pād rājet, jimjuon ṇe pād rājet. Eḷak keḷọk, ej ṃakūt im kajoor tata keḷọk ilo men in ekkāke. Men in kōṃanṃan an Anij. Ej keḷọk, im ḷak 200 jiṃa ne, 300, reilaḷtak im lale laḷ. Jokwan an kajoor naan in, Anij ej kōnono bwe ri kanaan in en kōnono ñan kōj. Ej kakajoor ro reṃōjṇọ. Im ikōṇaan kōnono kōn jabjekin naan in, Anij ej kakajoor ro reṃōjṇọ. Anij ej kakajoor ro reṃōjṇọ. Ilowaan kōnono eoon kein Aiseia, ej kōnono bwe kōnke elōñ ar ebbeer. Jete eṃṃan an roñjake? Elōñ ar ebbeer. Jekdọọn ñe raar roñjake naan ko an Moses, jekdọọn ñe raar lo im men in kabwilōñlōñ ko Anij ear leḷọk im kamaroñ Moses bwe en kwaḷọki, ak būrueir im ḷōmṇak ko aer raar jab lukkuun tōmak Anij. Raar pen būrueir im kankan kōnwaer im raar bōk ṃaantak tōmak ko aer, ṃaantak, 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 tōre in an Aiseia. Aiseia ej itok bwe en bar kakeememej er kōn jabdewōt eo ej lukkuun tōmak Anij im jerbal ñan e. Jabdewōt eo ej nañin ṃōjṇọ. Anij ej lukkuun kōnono ilo eoon kaṇe. Ke ej kōnono kōn wūt kaṇe me rej mājukun, im keinikkan kaṇe me rej mājukun ḷọk im jako ḷọk. Ej kōnono kōn kōj armej. Ej kōnono kōn juon armej, ej kōnono kōn armej ro me rej ṃōjṇọ. Jet iien, jemeḷọkḷọk ke ewōr juon kajoor jej lōke. Jete eṃṃan an roñjake? Anij ej kakajoor ro reṃōjṇọ. Im Anij ej itok im kwaḷọk ñan Aiseia im detail e, ta in me Aiseia ej aikuj in kōnono kake, kōn kōnono kein an, kōn men in eddek kein me rej jako ḷọk, im kōto ej itok im pooki. Anij ej bar itok im kwaḷọk kōn kajoor in me epād wōt ippān. Epād wōt ippān Anij, ij ba epād wōt ippān Anij. Im ej jiroñ kōjeañ ke Anij ej kakajoor ro reṃōjṇọ. Amen. Ña ij jab inepata jet iien, kwōn jab inepata jet iien. Ñe kōjro ej nañin ṃōjṇọ ilo mour in, bwe kōnke ewōr juon ej kakajoor er. Amen. Ewōr juon ej kakajoor er. Paul ear jeḷā kajoor in. Rijjilōk Paul ear jeḷā kajoor in, ear eñjake kajoor in. Ear lukkuun ṃōjṇọ āinwōt kwe im ña. Ear mour in kanniōk im bōtōktōk. Ear eñtaan āinwōt kwe im ña. Ej maro im kwōle āinwōt kwe im ña. Ej metak āinwōt kwe im ña. Ak Paul ear ba ña ij kōttōpar ñan mejānkajjik eo eutiej an Kraist. Ear likūt an kajatdikdik kōn kajoor in me kōjeañ ej kōnono kake. Anij ej kakajoor ro reṃōjṇọ. Ak ro rej lōke Irooj bwe renaaj jipañ er. Ro rej lōke Irooj bwe enaaj jipañ er. Ej ba renaaj bōk kajoor ekāāl. Jenaaj bōk kajoor ekāāl. Eḷak itok kajoor in, eitok im bar refreshment e mour kein ad. Im kōṃṃan bwe jen jutak āinwōt jet rijerbal an Kraist. Aiseia in ej kōnono. Jabdewōt eo ej lōke Irooj. Ej ba Anij enaaj kakāāl aer kajoor. Anij enaaj kakāāl aer kajoor. Juon ṇe bar kajoor ña ij lale ilo bok in Malakai. Bok ṇe āliktata. Jete ej pād ippa? Malakai 4 kab 2. Malakai 4:2 ej kōnono ijeṇe ej ba, ak ñan koṃ ro rej pokake eō, kajoor in aō lọmọọr, enaaj waḷọk ioomi āinwōt an aḷ tak im rome koṃ. Im enaaj kemour koṃ. Koṃ naaj anemkwōj im ṃōṇōṇō āinwōt koon in kau ko rej kōtḷọki jān oror jidikdik ko jikier. Bar juon ṇe kajoor kōjeañ ej kōnono kake. Ejja kajoor in wōt me kōjeañ ej bar kōnono kake. Elukkuun alikkar an kōnono ijeṇe. An Anij kakajoor kōj ke ej lukkuun letok ilo iiō eo ekōṇaan. Iiō in an letok ñan kōj. Bwe jen maroñ in kajoor im jen maroñ in pojak ilo ad jutak ilo raan kein āliktata. Koṃij keememej ke, ke rikōjdat ear kajjioñ bwe en ṃan niñniñ eo? Jete ej keememej bwebwenato in? Ke Setan ear itok im ettōr wōt ilikin Meri bwe en maroñ in ṃan Jisōs. Im Baibōḷ ej katakin kōj bwe Anij ear leḷọk ñan e kōjparok ioon. 1077 raan ear likūti ioon Meri. Jisōs ejjañin ḷotak ak kōjparok in eṃōj an itok ioon. Im ke Jisōs ear itok im jerbale ministry eo an, 3 jimattan iiō. Ejejjet raan ṇe me Anij ear likūti ioon Meri. 1077 raan. 3 jimattan iiō. Anij ej letok im kabwe. Āinwōt juon eo me ej letok kōjparok ñan kōj. Kōjparok in ke ejjab āinwōt an laḷ in letok ñan kōj. Amen. Ña ij kaṃṃoolol Anij kōn hospital ko ad. Ñe jej iioon nañinmej ko reḷap im ej etal im maat an taktō ro maroñ, ekwe ejjab āinwōt Anij in me kōjeañ ej kōnono kake. Job make ej ba, ejjeḷọk mej. Iar keelwaan jān lọjien jinō, keelwaan ña inaaj bar jepḷaak. Ejeḷā ke mour in ejjab lukkuun mour eo Anij ear kōpooje. Mour in kōjro ej kōjerbale jidik wōt iien. Jete eṃōṇōṇō, ro jera? Rainin eiien lọmọọr bwe kōn ke mour eo ejjeḷọk jeṃḷọkin epād iṃaan. Jerusalem eo ekāāl ej pojak in wanlaḷtak im John ej lo an weaak laḷtak. Kajjitōk eo in, jepojak ke ñan deḷọñe aelōñ in kiiñ in? Ña ij kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eḷap an eṃṃan ñan kōjeañ ilo jọteen in rainin. An Aiseia kar itok im kwaḷọk ijoko me relukkuun kurbalōklōk ilo mour in, iaḷ in me jej aikuj in kōpooje. Ijoko me rebwilọklọk im rejjab jiṃwe ilo mour in, ej ba, koṃwin kōpooj iaḷ eo an Irooj. Koṃwin kōpooje ñan an itok ietok. Kōpooje. Kōpooje ñan an itok ietok. Baj ḷōmṇak ṃōk kōn iaḷ in me ej ba koṃwin jerbale. Jerbale iaḷ in im kakōṃanṃane. Kōṃṃan bwe en lukkuun metaltōl an itok. Ekwe iaḷ in ej kōnono kake ke, ej kōnono kōn būruon juon armej. Amen. Eṃōj an Jisōs itok ñan laḷ in, epād ippād. Eṃōj an Kraist itok. Eṃōj an dedeḷọk iaḷ in me Kraist ear itok ie tok. Ak ṃōttan wōt iaḷ eo Kraist eitan itok ie tok. Mour kein arro. Jete eṃṃan an roñjake? Ro rej lōke Anij bwe enaaj jipañ er, ej ba, enaaj kakāāl aer kajoor. Ña ij kōḷmānḷọkjeṇ ippa jet iien im ba, etke armej raṇ baj ilọk wōt jān jerbal in? Etke armej rej etal im ṃōjṇọḷọk jān jerbal in? Kōnke ejako naan in, ro rej lōke Anij, rej tōmak bwe Anij enaaj jipañ er, ej ba, enaaj kakāāl aer kajoor. Āinwōt an tak aḷ ilo juon raan im kāāl juon raan, āindein an Anij kakāāl kajoor kein ad. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Anij ej kakajoor ro riṃōjṇọ. Ña ij keememej juon iien, ña iar lukkuun, lukkuun ṃōjṇọ. Iar eñjake an ri kōjdat attack e mour eo aō. Im ejjeḷọk kajjitōk ñan jidik. Ña iar jeḷā ke itok eo an ej itok bwe en attack e baaṃle in. Ña ij kōnono kōn 20 jiṃa iiō emootḷọk. Ij kōnono kōn juon iien ear lukkuun pen ñan baaṃle in. Im ña iar pād ilowaan situation in, im ña iar pād ilowaan. Men eo Anij ej karōke, laḷ in eban tūṃwi. Eban. Ñe eṃōj an Anij lo būruōṃ im lo eok, ej lo eok āinwōt kilaaj eo an make. Ejjab lo eok āinwōt an laḷ in baeklaaj. Jet iien emaroñ in jiban. Jet iien emaroñ blurry. Jet iien emaroñ in tab. Ak Anij eḷak lo eok, ej ba ejeḷā kooḷan bōraṃ. Amen. Ejeḷā ḷōmṇak ko arro. Iar jillọk. Iar bukwelōlō. Im iar kūr ñan Anij. Im ba, Anij, ñe kāālōt eo aṃ in, kakajoor kajoor in, kakāāl kajoor in. Letok ñan eō bwe ña in jutak āinwōt juon eṃṃaan in jerbal in. Iar jutak lōñtak im kōnono ippān kōrā in rikaki in Jilimi. Ear lukkuun pok jaḷjaḷ. Kōṃro ar lukkuun kōnono kōn jet kōnono ko me jej jab kar aikuj kōnono kaki. Im ña iar eñjake ñillitok in, kwōlo ke ñe Anij ej lo an lukkuun aenōṃṃan juon baaṃle, ri kōjdat itok wōt bwe en kọkkure. Jete eṃṃan an roñjake? Jabdewōt iien tepiḷ ej lo an aenōṃṃan juon baaṃle ke, im lo aer lukkuun jokom ban ke, elukkuun ijoḷ er. Bōran ṃade eo an elukkuun baatat. Ej kātok āinwōt ṃade kijeek. Koṃeañ ej keememej kweilọk eo adwōj, an ri kōjdat rej itok jān juon eo ke, ej lippọṇ, ej jotok ṃade kijeek. Im Baibōḷ ej ba jemaroñ in kuni. Jemaroñ in kuni kōn kajoor in me ej itok im tak aḷ iood im kakajoor ad kajoor raan otemjej. Kakāāl kajoor kein ad. Jet iien jej nañin ṃōjṇọḷọk ak Anij ej bar kakajoorḷọk. Āindein an Anij kōjparok armej ro rej tōmake bwe enaaj jipañ er im kakajoor er. Ej ba enaaj kakāāl aer kajoor raan otemjeḷọk. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ijeḷā elōñ jet iien kwōmaroñ in pād ilo situation in ña ij kōnono kake. Jabdewōt eo ewōr lọjilñin im ej roñjake, ej kaṃoole ippān make. Kwōmaroñ in kaṃoole ippān make. Amen. Ña iar lukkuun, lukkuun nañin down wōt jidik. Ṃōttan wōt jidik, dik, dik, dik in kar luuj. Ak iar reiḷọk ñan Anij im ba, Irooj, jouj im jipañ eō. Ñe kwōj loe ke ewōr kuṇaaṃ, jipañ eō. Ña iar jutak, kōrā in rikaki in ej jijet, iar jutak jabdewōt im kōpeḷḷọk kōjām in im ej roñjake aō kōnono. Ri kōjdat, diwōj jān ṃwiin. Ejjeḷọk, tōre kein koṃro jokwe wāween. Diwōj, ejjeḷọk jikiṃ ippān baaṃle in. Baaṃle in an Anij. Kwō jab jeḷā ta ko kōmij kōpooji ñan Anij in am. Diwōj jān kapijuknen in. Eḷak kōn nukūd tōl in im jab bar jepḷaaktok. Rainin ej reitok ijōkākaṇ im kij addiin pein. Jabdewōt eo ej lōke Anij, jabdewōt eo ej tōmak, jabdewōt eo ej lōke Anij ke enaaj kakajoore, enaaj jipañe, ej ba enaaj kakāāl an kajoor. Im ewōr kajoor. Anij ej kōnono ñan Aiseia im Aiseia ej lukkuun, ej lukkuun kaḷap ainikien, ej ba ej laṃōj. Ak ilo juon wāween ej jañ im kōmaat ainikien. Koṃwin kōpooj iaḷ eo an Irooj. Ej ṃōjin ak ej kōnono kōn wūt kein me rej aemedḷọk, wūt kein me rej mājkunḷọk im jako. Kein ne katakin, kein ne dākin. Ewōr juon kajoor, eñṇe ej ba, ej ukōt. Jokwan kajoor in Anij ej kōnono kake, ej kōnono kōn jokwan kajoor in me, bound in me, ejjeḷọk juon, ejjab aikuj in jipañ Anij. Anij ejjab aikuj jipañ jān jabdewōt. Anij ear kōṃanṃan lañ im laḷ im men otemjej. Im aolep men rej an. Even kwe im ña kōjro ej an. Anij ej kakajoor. Ej kakajoor ro reṃōjṇọ. Anij ej kakajoor ro reṃōjṇọ. Ña ij kaṃṃoolol Irooj kōn naan in kakememej in an Aiseia. Emaroñ in bar itok im bar jipañ kōjwōj. Kōṃṃan bwe jojen bōk men eo an doon ilo katak in ñan adwōj. Jeḷā kajoor in im jeḷā Anij in me jāmin oktak. Jeḷā armej rein ke raar pād ilo jet captivity ko me eban aetok kōtaer, P G ko aer. Im raar lukkuun bōk iien aetok ṃokta jān aer kar diwōjtok jān Ijipt. Ewōr bōlen 70 iiō. Armej rein raar jar ñan Anij, raar kūr ñan Anij kōn juon aer ri tōl. Armej rein raar etal ñan Ijipt im mour ko aer, raar lukkuun meḷọkḷọk Anij, āinwōt aō kar ba, raar lukkuun eḷḷọk jān Anij. Im ke Anij ear etal im jilkinḷọk Moses bwe en kadiwōjtok er, Baibōḷ ej ba jimattan ier ear jab jepḷaak ñan aelōñ eo aer. Recall men in, Anij ej kōṃṃan juon recall ñan ri-Ju, ñan armej rein me ear baj jeḷā wōt kajjier. Bōtaab ña ij lukkuun kaṃṃoolol Anij kōnke emaroñ in lo jet ri aelōñ ko im kile er im kāālōt er im kōjerbal er. Āinwōt kōjeañ rainin. Kōjeañ ejjab ettoḷọk jān Anij. An Anij kar kāālōt kōj, ear kāālōt eō ñan kōṇaan eo an. Ña ijjab kea ñan renaaj ba eta bwe Anij ear kāālōt eō. Ijjab kea ñan renaaj kakōṇaanaik eō bwe Anij ear kāālōt eō. Amen. Kōtḷọk bwe men otemjej ren itok im juṃae eok, ak kwōn jeḷā ke Anij ear kāālōt eok. Ej kōjerbal eok. Jet iien jej ṃōjṇọ ilo mour in āinwōt bōtōktōk im kanniōk. Ij keememej juon jiṃṃameañ ḷōḷḷap ilo aelōñ in Kuwajleen. Ij jañin kar bwebwenato kake ñan eklejia e. Ke ḷōḷḷap in ear jibadekḷọk aeto eo kipin Kuwajleen ak Epatōn im jekein. E im ḷōḷḷap rein ruo jein kab jatin, erjeañ jilu. Im ear bōk ḷadik eo nejin edik iaer. Ewōr bōlen 4 im 5 an iiō. Ereañ ar jerak jinoin an tōkeaktok ḷoon tiin jidikdik ṇe. Injin ṇe me juon wōt jidikdik ḷọk ṇe. Im ereañ ar jino jerak jān aelōñ in Kuwajleen jān Ebjā im jibadekḷọk aeto kaṇe. Im kajjioñ jibadekḷọk wōt Epatōn. Ḷōḷḷap rein rej ri tōmak aolep. Rejeḷā kōn Anij. Ewōr ri kōjañjañ peel ilo ṃōn jar. Elōñ alen rej riiti unin tōl ko aer. Jet ro me eḷap an eklejia eo lukkuun kōjatdikdik kake er. Jet ro me ear waḷọk kajoor eo an Anij ippāer. Jet eṃṃan roñjake. Raar jibadekḷọk destination in aer. Im ke rej pinjakḷọk jān Kuwajleen, ejañ juon alert, warning. Ke ejjeḷọk jerak, ejjeḷọk aolep kain. Ewōr juon taibuun eidiñ an jāde. Im ear keḷọk helicopter kaṇ im kōmaat aeto jidikdik kaṇ bwe en maroñ in warning e armej. Ak ear miss out e wa jidikdik in. Ereañ ar etal im lukkuun jejjete ioḷapḷap in kōto eo elukkuun kajoor im elukkuun innitōt an poktok poktak wa in. Im ear ukwōj wa in. Ukwōj wa in me tikōn rein rej pād ie. Jilu tikōn. Ke ear okjak wa in, im ereañ ar jino aōtok aōtak im jibwe ḷadik jidikdik in im kajjioñ kōjparoke. Ḷōḷḷap in me jibwe ḷadik in me jiṃṃaake tikōn eo. Juon eṃṃaan kileplep. Juon eṃṃaan Anij ear kāālōte. Eḷap kōṇaan ñan jerbal in. Ear jiburi ḷadik in im ereañ ar eppepe, ear jab bōjrak an wōt, ekkar ñan ennaan eo jān ḷōḷḷap rein ruo. Raar aō enañin bōlen ruwatimjuon awa bwe rej kajjioñ jibadek aelōñ. Ak eṃōj an lukkuun jok marok, im elukkuun an juwiwi. Eḷak itok ainikien kōto, im ainikien aer, elukkuun jourur rej ba enañin rup juñurñur in lọjilñier. Ainikien wejālin ioon ikijjit ej itok ippāer tok. Im pokaḷọk er, ijjuwaḷọk, niñeañḷọk, niñeañḷọk, rakeañḷọk, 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 takḷọk im bar toḷọk, raar lukkuun peto petak ilowaan typhoon in. Jete ṃōṃaan ro jā ke. Kōn ḷōḷḷap eo jiṃṃaer ej reitok, ejako an ḷadik eo jibwin kōnono. Eṃōj an jako. Ña ij kōnono kōn ta in me Aiseia ej kōnono kake. Koṃwin kōpooj iaḷ eo an Irooj. Koṃwin kōkōṃanṃane im kōpooje ñan an itok ie tok. Elōñ jet iien ḷōmṇak ko ad ke rebōjrak wōt ilo ta eo kōjro ej aluje. Elōñ jet iien tōmak eo arro ebōjrak, eitaak im ejjab maroñ wōnṃaanḷọk wōt kōn ta eo epen kōjro ej iioone. Jen jeḷā wōn kōj ilo Kraist. Jen jeḷā Anij ta eo jej kūr ñan e aolep iien. Ḷōḷḷap in ear jiburlepe im ḷak reitok, ejako an kōnono, ejako an ba jiṃṃa ipiọ, jiṃṃa imaro. Ear wūdiddid, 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 ebōjrak an vibrate ānbwin. Ke ear kajjitōk, eṃōj an bōjrak kōtwōn. Juon tikōn. Jisōs ear ba, koṃwin ilọk im preach the word. Kwaḷọk ñan armej kōn eta. Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Kōṃṃan bwe ren ukeḷọk im peptaij. Ebōjrak ippān juon wōt. Ajri eo jibwin me ededeḷọk ilo mour in. Ear reitok ñan likao ro, tikōn ro ruo ṃōttan im ba, ḷōṃa, bōlen koṃro naaj jibadek iṃaan ak ibōjrak wōt ijin. Ḷōḷḷap eo kain ḷōḷḷap rot eṇ me men eṇ eṃōj an kwaḷọk jān lọñiin, eban ir. Tikōn rein ruo, jein im jatin, raar bar kajjioñ leḷọk naan in advice ñan e. Kakajoor e, jaar roñjake eoon kaṇe. Koṃwin kakajoor ro doon Anij. Koṃwin kakajoor ri-ṃōjṇọ. Koṃwin bōk kuṇaami. Jerusalem laṃōj. Wanlōñḷọk ioon toḷ ṇe im laṃōj im kwaḷọk ainikieṃ. Zaion, jab lōḷñọñ. Kwaḷọk ainikieṃ. Bwe armej ro ilo peḷaakin Judia, ren jeḷā ke ewōr juon iaḷ koṃij aikuj in kōpooje. Jete ṃōṃaan ro jā ke. Kōjeañ ej kōnono kōn Anij in me eṃōj an kāālōt kōjmān ñan jerbal in. Im eṃōj an letok jet bwijjen ko me laḷ in ear jab letok ñan kōj. Letok in Anij. Ḷōḷḷap in ear ḷoor ḷadik in jibwin, ear jab bar. Likao rein raar kajjioñ, enañin ḷalem im jiljino, jimjuon katten aer kajjioñ kadekḷōñtak. Ak eḷak kar jiburlepe ḷadik eo jibwin im wanlaḷḷọk, ear jab bar wanlōñtak. Ewi ijo kuṇaan ñan jerbal in? Koṃij keememej ke Jisōs ear ba ñe kwōyokwe lio pāleeṃ, im ḷeo kwōj yokwe, im jinōṃ im jeṃaṃ im brother and sister, im ro nejūṃ, kwōyokwe er eḷapḷọk jān ña, kwōjekkar ñan ḷoor eō. Amen. Ejjab meḷeḷein bwe jen dike er, ejjab. Ewōr kien ilo Baibōḷ, kien juon koṃwin yokwe Anij kōn aolepen būruōmi. Im ruo, koṃwin yokwe ro ri-turmi āinwōt ami yokwe koṃ make. Anij ṃokta. Anij ṃokta. Kōjeañ elukkuun aenōṃṃan ilo epepen in adeañ ro jimjuon. Ak tōre ṇe, juon ri kanaan etan in Elaija, ke Elaija ear āinwōt juon ri kanaan ñan Anij. Baibōḷ ej ba ear lukkuun pād ikōtaan kwōle. Jikin kein raar lukkuun kwōle, Jerbaat im aolep bukwōn ko ipeḷaakin ijin, raar lukkuun kwōle. Ak kōjeañ, kōjeañ ejjab kwōle. Kōjeañ ej kūr ñan Kraist. Eṃōj an jerkak peje jān ro remej. Eṃōj an kar access ri-jeje, dekā eo